Oh, ingeniero Panchito, ¿imanota quecanqui? Acá, pues, profe Rola, un poco desganado, le cuento. A ver, don ingeniero, va, willarame, willarame, ingeniero Panchito. Ay, tengo que entender, pues, todo lo que dice. Ay, estas nuevas reglas, tengo que entender. ¿Sabe? A un joven lo han contratado y me quieren despedir del trabajo. Pero yo, con la inteligencia que todavía tengo, lograré para que no me hagan a un lado. Sé que los jóvenes tienen que tener oportunidades, pero también me siento un poco celoso. Pero por eso mejor voy a seguir estudiando. Ah, ya entiendo, ya entiendo. Así pues, wow, eso ha pasado. Ah, ingeniero, canan tseta willaramarqonqui, pero huk historiata yarpäratsiman willarinaqpaq, y tsecho ricamuqcunapis willarishun, don Panchito, ¿ya? A ver, cuénteme, échese una, pues, profe Rola. Ya, quenomi, hukpin tse David rey cananpaq Teyta Dios acrarqan, y tsecho llapan nunacuna allapa cushishqa quecayarqan pewan. Y pe yanaparqan rey Saulta guerracunacho pelearnin, llapan imecata rurarnin, y allapa alli soldadu carqan que David, porque jovenllaraq carqan, ¿no? Callpancho cuyicoq, coricachaq, llapanta yacharqan. Y Saulna yashqa yashqa quecarqan. Y tsenam nunacuna tse tiempo cushiyarqan Davidpita, mushoq rey cananpaq y alli peleaq captin cushiyarqan. Y Saulnam piñacorqan shonquncho. ¿Imanirtaq canan petaqa alabayanqa y noqataqa laduparayämanqa? nishpa. Ajá. Entonces, ¿imatataq que canan yachatsimantsic, don Panchito, ingeniero? Tal vez qam, noqantsic llapan nunacuna celosoraq cantsic uriantsicpita, trabajontsicpita. Mana munantsictsu huk noqantsicpa rantin shamunanta, oficinacho uriananta, noqantsic urianqantsic computadorcho uriananta. Mana munantsictsu pipis noqantsicpa rantin o más precisaq cananta. Entonces, celo, huk celo humano can noqantsiccho, tanto qamcho, noqacho, pecho, llapantsiccho. Y entonces qam ninqaw, ¿imanotan canan que joventa noqapa rantin contratarayanqa? Y noqataq taki niyämanqa. Claro, pues, eso existe, pero difícil, difícil. Pero canan nishqequi, canan llapan tecnologiacuna avanzan y jovencunam 30 watayoq o 24 años, 24 watayoqcuna allapa capaz, inteligente, rápido tsariyan. Y noqantsicqam cada vez yashqayarnin, allapa sasa, difícilna maquinacuna imecapis noqantsicpaq. Entonces, ama tomashuntsu mana alliman, sino tomashun alli sentidoman. Tse jovencuna más jovenllaraq callpancho energía llapan captin, más habilidadnin can. Y noqantsicpanam yashqa yashqa poco a poco menguecan, ushaquecan, mermecanna tse llapancuna. Entonces, ari aceptashun, ari tse jovencuna uryayätsun. Ya, don ingeniero Panchito, pasecashaq, entonces, utillanachir tincurishun. Gracias, profe Rola, me has dado una gran lección. Yo no entendía, a veces testarudo soy, pues, pero gracias, profe, te debo una. Ya, ewa ya, don Panchito, pasaré. Ewa ya. Ewa ya.